Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Frer e ser an Islam, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Salam aleykoum, apre 10 zour hayd, li vinn enn malad, nou kapav fer namaz, eski kan nou gard roza apre sa 10 zour, 10 zour la, roza konte? De lapar de nou frer Osman Khan. Seki mo finn konpran dan sa kestion, se ki enn madam pe demande, apre 10 zour, alor donk li nepli konsidere hayd, li nepli konsidere manstriasion, alor li vinn enn malad. Alor li pe demande, eski apre sa 10 zour la, si li gard roza, so roza konte? Alor, toudabor, frer an Islam e ser an Islam, pena nonb limit konsernan zour de peryod, zour de manstriasion. Pena minimem oubien maximem. Savedir, ena madam, li kapav, dan sertin moman, li kapav gagn peryod zis pou lamwatie zour, oubien pou kelke zer. Ena madam, li kapav gagn so peryod 10 zour, 11 zour, 12 zour, li depann. Alor donk, pena, vedir, nonb exakt. Me selman, definitivman, enn dimoun, li pa pou gagn peryod 30 zour lor 30 zour. Me li kapav gagn ziska 12 zour, 13 zour, depandan de bann klima, de bann, vedir, sitiasion de sa bann dimoun la, savedir li varye ant dimoun, dimoun. Alor donk, sa madam la, li bizin gete li. Eski dabitid, ki kantite zour li abitie gagn so peryod? Si enn madam, li abitie gagn so peryod set zour, par exanp, si li pe trouve apre set zour, kan li finn fini, trouve ki normalman, kan li fini gagn set zour, li fini prop, fini ena, koumans pert blans, pena segnman, pena nanye, me selman olie set zour, li trouv li kontign gagn segnman, witiem zour, neviem zour, etsetera. La, dan sa ka la, li bizin gete disan la kouma li ete. Si disan la, li parey kouma peryod, so loder, loder disan peryod, so kouler, kouler disan peryod, so kalite, so natir, vedir li pa absorbe normalman dan latwal, li parey kouma peryod, savedir li bizin konsider sa so peryod. Me si inn arive, apre setiem zour, par exanp, oubien si abitie gagn 10 zour, apre 10 zour, li trouve ki disan la diferan, li gagn kouler disan normal, li gagn loder disan normal, lala, nou pa apel sa peryod. Lala, nou apel sa istihada. Alor, dan sa ka la, lala, li bizin gard so roza, li bizin fer so namaz. Savedir, li bizin kapav idantifie sa disan ki pe sorti la, ki kalite disan, peryod oubien non. Kestion swivan. Salam aleykoum wa rahmatullah. Dan kestion Fatwa 351, kestion nimero 3, inn dir ki si misie la, so bann fami pe pa les li al get so bann zanfan, zot koupab devan Allah. Me si misie la inn donn madam la talak e linn remarye deziem, e so deziem madam pa dakor pou li al kot sa premie madam divorse la, parski li res tousel avek so de zanfan. Misie la rod al tousel. Dan sa ka la, ki bizin dir misie la? Ki misie la bizin fer? De lapar de nou ser Rouksana Rajab. Alor sa, se enn deziem kestion ki totalman diferan avek lot la la. Dan lot kestion la, pa ti ena mansion ki madam la inn kite, misie la inn kit li, linn marye deziem, oubien madam la, deziem madam la res tousel. Pa ti ena tousala. Ti ena dan lot kestion la, se ki madam la, misie la inn divorse, alor donk madam la inn al separe, inn ale, fami la pa le li al get so zanfan. Alor, dan sa ka, kouma ou pe dir dan sa nouvo, vedir, detay la, sa misie la, li gagn drwa al get so zanfan, me kom prekosion, li bizin akonpagne de enn dimoun pou li pa al, parski madam la res tousel laba, pou sa pa vinn enn kiksoz malprop, li akonpagne ek enn dimoun, me selman li bizin ale. Deziem madam la bizin les li get so zanfan, so drwa sa. Se hak sa zanfan la, sa pou li gagn lafeksion so papa osi. Me selman akoz le risk, tansion, ena bann derapaz, swa ki deziem madam la, li al avek li, e li pe al la, li pa azir mal, oubien li avoy enn so frer avek misie la, oubien enn dimoun ale, enn fwa ki misie la, premie madam la avek misie la pa res tousel. Kestion swivan. Se mo tiati ki pe gagn blam ki li fer lasorselri. Alor, enn kestion touzour swivan enn lot kestion ki ti deza, nou ti deza koze lor la. Alor la, vedir, selwi ki pe poz sa kestion la, li pe dir sa madam la, selwi ki dimoun pe akiz li de lasorselri, li tom enn tiati avek li. E li kontan tir foto. Ena bann zafer kom petal roz, tousala dan so salon. Enn kouzinn dir ki mo inn deza trouv li pe bwi pou donn so tiatia akoz linn tann dir ki kan bwar sa, aret gagn laraz, aret gagn koler. E sa mem kouzinn dir mwa, li frekant enn madam ki fer zaba, alor ki madam pa gagn drwa fer sa. Mo tiati, enn dimoun ki zoure, li donn malediksion dimoun, tousa. Me mwa, li kontan mwa e mo tiatia osi kontan mwa. Mo gagn per si mo pa al laba, mo tiatia kapav pran mwa mal, akoz inn deza arive, kan dimoun dir mo tiati fer sorselri, mo tiati inn ankoler, li mem bat mo poupou enn kalot. Kan mo poupou inn dir sa lezot dimoun andeor fami ki sipozeman mo tiati fer sorselri. Ed mwa, please. Lamem repons mo pou donn ou, ziska prev di kontrer, fler, petal fler roz dan lakaz, zame ti sinboliz lasorselri, oubien li pe bwi petal, li pe donn ou tiatia, be eski ou tiatia pe dakor, li pe bwar sa, kifer li pe bwar sa, nou pa kone nou. Tank ou pa gagn prev, ki apel prev, ou pa'nn trouv li dan simitier, ou pa'nn trouv sorsie pe rant kot li, ou pa'nn trouv li pe al kot sorsie, ou pa'nn trouv li pe koz lasorselri, bizin fer lasorselri. Alor donk, ziska prev di kontrer, ou pa gagn drwa akiz enn dimoun, personn pa gagn drwa akiz enn dimoun. Alor, dan sa ka la, gete ki ou paran dir ou. Si ou enn zanfan anba laz, ou pe viv avek ou mama ou papa, si ou mama ou papa pe dir ou pa al laba, ou pa ale. Me si ou enn dimoun indepandan, alor ou ale, pena problem, kouma bann invit ou, ou sers proteksion avek Allah, ou ale, me selman pa met dout lor dimoun. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, islamikman parlan, eski nou dir ki soley ki tourn otour later, oubien eski ti ena ijma, konsensis parmi bann salaf a lepok lor la? E eski Sheikh Bin Baz ti dir bann dimoun kafir, selwi ki dir soley fix, zenn mizilman? Alor, toudabor, kestion, eski later li bouze, oubien soley bouze, oubien soley fix, oubien later fix? Sa, li pa enn kestion selman kote relizion, mem kote lasians, toultan finn ena bann kiksoz ki finn ena bann krwayans. Alor, enn lepok, bann siantifik ti pe dir later fix, later plat, e answit later fix, soley fix, tou fix, answit later bouze, soley fix, answit zot trouv soley bouze, answit zot finn trouv liniver an antie bouze. Alor donk, mem parmi bann oulama, ti ena, zot ti fer zot ijtihad. Pena prev kler, ni dan Koran, ni dan Hadis, ki finn dir ki later fix. Pena prev kler dan Koran, oubien so ki dir later pa bouze, oubien later fix. Pena lor la. Me ena bann oulama ki finn fer ijtihad, parey kouma bann siantifik finn fer ijtihad, e ena finn fer ijtihad, zot finn fer erer. Alor donk, kan enn alim li fer erer, enn mujtahid li fer erer, si li sinser dan so resers, li finn fer erer, li gagn rekonpans avek Allah pou so zefor. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا اجتهد الحاكم فأصاب فله أجران، وإذا أخطأ فله أجر واحد." Si enn mujtahid li fer zefor pou konn laverite, me li finn fer erer dan so resers, li gagn enn rekonpans pou so zefor. Me si li resi konn laverite, li gagn de rekonpans pou so zefor e pou so, vedir, laverite ki li finn kone. Alor donk, wi, Sheikh Bin Baz e Sheikh Uthaymin, zot krwar ki later fix. Zot krwar ki later fix. Kifer zot dir later fix? Parski pena okenn prev dapre zot, parski sete bann dimoun ki finn viv dan bann lepok bien avan, vedir, zot ena, Sheikh Bin Baz fini mor dan lezane 1900, Sheikh Uthaymin fini mor li osi. Alor zot, dan zot krwayans, kantite informasion ki zot ti gagne, zot finn trouv ki later fix. Me selman, azordi, li enn fe konkre, ki li irefitab ki later li bouze. Alor sa, li form parti dan bann adilla, li form parti dan bann prev islamik. Dan Islam, ena bann sours de prev. Koran, se enn sours de prev. Sunna, se enn sours de prev. Ijma, se enn sours de prev, konsensis. Qiyas, se enn sours de prev. Answit, nou ena al-hiss. Al-hiss, se enn sours, vedir, si enn dimoun li amenn al-hiss, vedir, hiss, vedir, se prev, vedir konkre, materyel, tanzib. Sa, se enn prev. Alor donk, lasians pe prouve irefitableman ki later li bouze. Alor donk, nou dir ki Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin, inn fer erer dan sa kiksoz. Alor, tou dimoun fer erer, pena okenn problem lor la. Me konsernan soley bouze, wi, Sheikh Bin Baz dir, selwi ki dir soley fix, li enn kafir. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir soley bouze, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir soley bouze. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "كل في فلك يسبحون." E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir ek so bann sahaba, "Eski zot kone kot soley pe ale la? Soley pe sort depi lwes, depi les, li pou al lwes. E answit, li demann Allah permision pou li releve, e Allah donn li permision pou li releve ziska pou ariv enn zour, kot Allah pou dir li, 'Non, relev kot to'nn kouse.'" Alor donk, ladan ena enn prev ki soley li bouze. Alor donk, later li bouze, pena okenn dout ladan, soley osi li bouze, tou bann zetwal bouze, liniver an antie li bouze, kouma Allah finn dir dan Koran, "كل في فلك يسبحون." Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski enn garson ou enn tifi mizilman gagn drwa al liniversite Moris, eski gagn drwa aprann kote finans, accounting? Jazakallahu khairan. Sa se enn form de kestion, so natir li ijtihad. Alor, mo pa kapav servi Koran, hadis pou dir ou dan Koran dir ou al liniversite Moris oubien dan hadis. Sa li vinn lor lopinion. Alor, lopinion ki mo kapav pe dir, li kapav bon, li kapav pa bon. Sa li sibzektif a dimoun. Personelman, mo lopinion, se ke enn garson, enn tifi, li gagn drwa al liniversite de Moris si li pou et proteze e si ena enn ankadreman, so paran pe ankadre li, kan li pe ale, pe al kit li, oubien pe al sers li, oubien ena dimoun ki, vedir, al avek li, protez li, pena okenn problem. Me si ou pe dir enn tifi, li al tousel, e li ale, li res tousel laba, li retourne, pena ler li retourne, li pe al ek kamarad, kamarad garson, kamarad tifi, pe patouy patouy ansam, sa, mo dir, pa gagn drwa. Donk, dan sa ka la, enn tifi pa gagn drwa al liniversite. Me si li pe ale dan enn kad ki korek, avek enn group tifi mousalman ki dan din, oubien so paran pe al akonpagn li, pe atann li, pe retourn li, e sa, li pa enn kiksoz ki far-fetched, li pa enn kiksoz ki drol, parski, alhamdulillah, mo konn dimoun ki pe al liniversite, pe inport ki liniversite dan Moris, ki so paran pe al kit li, so paran pe atann li. Pandan 5 er tan, so paran atann li. Se sa ki apel taqwa. Se sa ki apel taqwa. Ou anvi res dan lalimit lobeisans Allah, ou bizin fer zefor. Alor, ena paran li fer sa, be pou sa ka la, pena okenn problem ki tifi la pe ale. Li pe konport li bien laba, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum. Lor Netflix, ena bann fim interesan ki fer pran konsians lor danze zwenn bann group fondamantalis kouma ISIS e kouma bann ki inn ale, inn regrete e pa pe kapav retourne. Zot desan dan laplipar de ka. Savedir pena lindesans. Eski kapav get sa bann fim la e ankouraz bann zenn pou get sa bann fim la, pou ki zot pa vinn extremis? Jazakallahu khairan de lapar de nou ser Fatima. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dekret kiksoz halal ek haram, li finn get pa selman le bon kote, li finn get outcome final. Enn kiksoz li kapav bon dan enn perspektiv, me selman an zeneral, li pa pozitif. يسألونك عن الخمر والميسر. Allah subhanahu wa ta'ala demann twa, dir dan Koran, zot demann twa, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, عن الخمر, konsernan lalkol, labwason alkolik, والميسر, e gambling, jeu de hasard. قل فيهما إثم كبير, dir zot ena boukou pese ladan, ena gran pese, ومنافع للناس, e osi ena bienfe pou dimoun. Savedir dan bwar lalkol ena bienfe. Dan gambling ena sertenn lavantaz, ou gagn larzan. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn fini dir ki ena kiksoz ki ena lavantaz, malgre sa li vinn haram. Allah subhanahu wa ta'ala dir, وإثمهما أكبر من نفعهما. Kan arive so kote negatif, so pese pli for ki so kote bon kote, alor lerla li vinn haram. Si nou pran sa qaida la, si nou pran sa formil ki Allah finn dir dan Koran, lerla nou dir, nou met la lor Netflix. Alor, dizon nou pe dir sa fim la li profitab. Eski kan enn zenn pou get sa fim la, ou pe dir li, ale, al get Netflix? Si li pa ti ena Netflix, li pou al abone Netflix. Si li pa ti pe get Netflix, li pou al get Netflix. Alor, dan Netflix ki ena, ena fim dokimanter, ena fim malprop, ena fim omosekswel, ena fim lesbienn, ena shirk, ena tout sort kalite kiksoz. Eski ena le risk ki kan zenn la li finn fini get sa fim la, li kapav get bann lezot fim? Si ena sa risk la, alor nou mezir sa risk. Eski li vo lapenn ki nou dir enn zenn get sa fim la avek konsekans ki demin li kapav vinn adikt avek Netflix oubien li tom dan bann lezot pese? Alor, dan sa ka la, personelman, mo trouv ke malgre ki li kapav, dan enn sertenn perspektiv, wi, li kapav profitab pou bann zenn, me akoz le risk ki li kapav, sa vinn enn piez pou bann zenn ki zot kontign get Netflix ek sa kapav fer zot derape dan lot sans, alor nou dir ke li pa enn bon, vedir, li pa enn bon rezonnman, nou dir non, nou pa ankouraz bann zenn ni pou get sa. E dayer, eski ena enn daroura? Dan deziem argiman mo kapav amene, eski ena enn daroura? Ou'n dir laplipar de fwa li pa indesan, ki vedir parfwa ena lindesans, ena madam ki pena hijab, ena jilbab, ena lamizik, ena sertenn kiksoz ki pa tro korek. Dan sa ka la, eski ena enn lobligasion pou get sa? Apel sa daroura, enn nesesite irzant. ضرورة تبيح المحظورات. الضرورة تبيح المحظورات. Nesesite irzant, li amenn fleksibilite konsernan haram. Eski ena enn nesesite irzant pou bann zenn get sa, oubien eski ena enn alternatif? Eski enn zenn, pou li aprann ki ISIS se enn danze, oubien le fondamantalis se enn kiksoz ki fo, pena nanye a fer avek Lislam, eski zot oblize get sa fim la? Savedir, si zot pa get sa fim la, zot pa pou kone. Si vreman sitiasion la ti koumsa, wi, mo ti pou dir ou, be fer bann zenn la gete. Me erezman ki ena alternatif, ena bann kozri, ena bann dokimanter, ena bann lezot alternatif pou ki nou kapav averti bann zenn. Donk, dan sa lot senario la osi parey, dan sa lot argiman la osi, nou trouve ke pena okenn fason ki nou kapav permet enn zenn, pardon, pou get sa bann kalite fim la, vedir, par rezon pou zistifie, se ke li enn kiksoz ki korek. Savedir, dan de fason, nou trouve ke non, nou pa gagn drwa ankouraz bann zenn pou get sa bann fim la, sirtou lor Netflix. Kestion swivan. Trwa kado ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn gagne pandan Mi'raj. Wi, ti ena enn kestion koumsa, konsernan Mi'raj, eski ki trwa kado ki Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, finn gagne? Mo pa ti gagn letan pou verifie sa kiksoz la, alor mo prefer pa koz li. Parski enn mizilman, li pa koz san konesans. Alor donk, mo pa ti kone, la ena enn frer Parwez, nou frer Parwez Bayrob, li inn anvway mwa enn prev ki trouv dan Sahih Muslim, ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn gagn trwa kado. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn gagn trwa kado. Alor, Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, sa sahabi la dir, قال فأعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا، أعطي الصلوات الخمس. Allah finn donn li le sink salat, وأعطي خواتم سورة البقرة. E Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li dernie parti Suratul Baqara, vedir, لله ما في السماوات وما في الأرض. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, غفر له، وغفر لمن لا يشرك، لمن لم يشرك بالله من أمته شيئا. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, vedir ki Allah pou pardonn bann dimoun ki pa finn fer shirk avek Allah kan li finn mor. Alor, sa trwa kiksoz la. Me an realite, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi, sallallahu alayhi wa sallam, kan ti al Mi'raj, li ti gagn kat kado. Sa trwa kado la, answit, enn lot kado ki raporte dan lot hadis. Dan lot hadis, ki trouv dan Muslim e ki trouv dan Bukhari osi, Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadis la, pe dir, Allah pe dir, يا محمد، إنهن خمس صلوات في كل يوم وليلة. Alor donk, mo pe donn twa sink salat lezour e lanwit, لكل صلاة 10, e, pardon, pou sak salat, to pou gagn 10 sawab, فذلك 50 صلاة. Savedir pou sak salat, li konparab komsi to'nn fer 10 salat, alor sa, li ekivo 50 salat. ومن هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة. Alor katriyem kado ki Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, finn gagne pandan Mi'raj, selwi ki fer, vedir fer zefor pou resi fer enn bon aksion, me selman li pa'nn resi fer aksion la. Li finn fer lintansion ferm, vedir lintansion avek sertin zefor pou li fer sa bon aksion la, li pa'nn resi fer li, alor Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn rekonpans pou sa, komsi li'nn gagn aksion, li'nn gagn rekonpans de sa aksion la. فإن عملها كتبت له 10. E si li'nn resi fer li, Allah donn li 10 rekonpans. ومن هم بسيئة فلم يعملها, selwi ki finn fer zefor, oubien li finn pans, li finn fer lintansion ferm pou li fer enn move aksion, me selman li pa'nn fer li, لم تكتب شيئا, Allah pa ekrir okenn pese pou li. فإن عملها, e si li finn fer sa pese la, كتبت له سيئة واحدة, alor Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn sel pese. Alor donk, sa se kat kado ki Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, finn gagne pandan Mi'raj. Kestion swivan, assalamu alaykum. Enn misie res lager ek enn madam e maltret zanfan madam la. E maltret zanfan, maltret madam, maltret mama. Pa kapav dir li nanye, li kritik tou dimoun, lafami fer boukou dwa pou li sanze, ek esey ed li, e pa dir li nanye, parski si dir li kiksoz, li pou koz boukou. Dan sa sitiasion la, kouma lafami bizin azir avek li? De lapar de nou ser Hajar Bi. Sa ki bizin fer, frer an Islam e ser an Islam, bizin kone eski ena enn zom dan lafami ki kapav koz avek li. Si zot tou per li, la li pou vinn enn problem. Si enn zom ki tou dimoun per li dan lafami, so papa per li, so zanfan per li, so frer per li, so kouzin per li, tou dimoun per li, lerla dan sa ka la, ou bizin fer imam koz avek li, oubien fer bann dimoun andeor koz avek li pou li pa fer lafami ditor. Me si ena bann dimoun dan lafami ki kapav koz avek li, li bizin koz avek li ki li pa fer so mama ditor, li pa maltret so mama, li pa maltret so zanfan, so madam. Alor bizin, dan sa ka la, apar dwa, bizin fer kelkenn koz ar li, fer li rezone, ramenn li alord. Sinon, li pa, vedir tou, li pou fer ditor. Ale, ale, pou enn abi. Kan enn abi, nou pa, vedir, repar enn abi, sa abi la pou vinn de, pou vinn trwa, li pou kontigne. pe agres dimoun verbalman, demin pou agres dimoun fizikman. Alor non, ou bizin fer enn dimoun koz avek li. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Enn ser ena trwa zanfan, alor ki so misie pe tronp li andeor. E madam la finn pas mizer, finalman misie la inn donn madam la trwa talak. Madam la inn res kot so mama. E misie la inn menas li, si zame li fer enn lot nika, savedir misie la inn menas li, li pa gagn drwa marye. Sa kalite misie la, alor, dan lafami, eski pena zom dan lafami, frer an Islam e ser an Islam, bizin fer misie la, ramenn li alord, met li dan so plas. Sa, li bizin pey Allah. Si li pe panse ki, par so gro lebra, ki li pou fer dimoun ditor, li pou arsel dimoun, li pou met dimoun an otaz, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف." Swa ou gard ou madam dan ou nika, swa ou liber li. "ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا." Napa gard enn madam dan ou nika pou fer li ditor. Aster ou fini kit li, ou pa les li marye. Ki ou panse ou ki ou ete invilnerab? Ou panse ki ou odesi lalwa? Ou pa panse ki Allah subhanahu wa ta'ala an enn klindey kapav pran ou lavi, oubien sanksionn ou enn pinision ki ou pa atann? Alor nou bizin pey Allah subhanahu wa ta'ala sa kalite mantalite la. Alor bizin fer bann zom dan sa lafami la koz ar li, ramenn li alord, met li dan so plas. Fami tifi la, li pena zom dan so fami, bizin fer bann zom la koz ek sa garson la, koz ek sa misie la, fer imam koz avek li, fer bann dimoun, bann ki ena, bann dimoun de lasosiete ki inflian koz avek sa misie la, ki li pa depas so limit. Parski madam la li fini enn madam etranze, taler li, demin li pou rod enn lot lakour, li pou dir to papa entel, be ou, mo pa dakor ou tifi marye, zour ou tifi marye pou ena problem, be ki pou arive? Lavi kouma pou viv koumsa? E si kapav, si ou trouve ou ena proteksion ou fami, si ou kapav, al lapolis met enn depozision kont sa dimoun, pran enn mezir de prekosion, parski ou ena tou drwa pou remarye. Kestion swivan. Dan ou dernie fondamantal de Lislam, ou'nn koz konsernan fer doua, ou'nn dir mem dan loto kapav fer doua. Me eski dan sa moman la, si nou pena woudou, nou kapav fer doua? Pena okenn diverzans ant bann oulama ki nou pa bizin woudou pou nou fer doua. Me selman meyer nou fer doua avek woudou. Kestion la ti kler, se ke nou gagn drwa fer doua san woudou, me meyer fer doua dan leta de woudou. Eski nou bizin lir daroud komansman oubien alafin? Pena okenn problem. Ou kapav komansman dan ou doua, si ou pe fer bann long doua, ou anvoy salam lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam komansman oubien alafin, pena okenn problem. Me selman li bon ki, kan ou pe fer doua, ou anvoy salam lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam apre ki ou'nn fer eloz Allah. Eski nou demann doua trwa kou? Pa neseserman. Enn kout, 10 kout, 15 kout, trwa kout, pena okenn problem. Sa ki inportan, ou pe konpran ki ou pe dir e ou sinser dan ou doua. Kestion swivan, dan Fatwa 352, nimero 5, konsernan ghusl. Depi ki mo ti piti, kan mo ti pe fer ghusl Jumaa, zame mo'nn fer woudou, kan mo pou al fer namaz. Eski mo namaz inn konte? Non, ou namaz pa konte. Namaz pa konte san wazou. لا يقبل الله صلاة بغير طهور. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, salat pa konte san pirifikasion. Isi bizin wazou. لا صلاة، لا صلاة, hadis ki raporte par Musnad Ahmad, لا صلاة لمن لا وضوء له. Pena salat pou seli ki pena woudou. Dan sa ka la, ou bizin kone depi ou finn atenn laz piberte, alor komie Jumaa ou'nn rate? Komie Jumaa ou'nn rate koumsa, ki ou finn fer salat san woudou, ou ranplas sa bann salat la dousman, dousman. Ou ranplas sa bann salat la dousman, dousman, ou fer li, vedir Zohar. Ou fer li kat rakat. Ou ranplas li kat rakat, si ou finn rat pandan 5 an, alor pandan 5 an so salat, so Jumaa, ou ranplas li dousman, dousman, sa ki inportan, lintansion ki konte. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo pa kone si li enn hadis otantik, me eski vre, lamor li enn kado pou bann krwayan? Kouma li enn kado? Lamor li difisil, ena boukou soufrans, pinision kabar, li efreyan, et cetera. Le krwayan, li kapav fer erer, ena mankman dan li. Alor, ena enn hadis ki raporte par Jabir ibn Abdillah e osi de bann lot sahaba Abdullah bin Amr, ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam koumkwa finn dir, "الموت تحفة المؤمن." Lamor se enn kado de bann krwayan. Sa hadis la, ena de sanad, enn sanad tre feb e enn sanad feb. Savedir se enn hadis ki pa otantik. Se enn hadis ki pa otantik. Pran swin Bondie zot, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.